Hello, ripengrang, sakantikon namchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 11 5 month 2026 mo. De da·alnaba anga second-na na·simangna ra·baenga, jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·gen mo. Da·alni isaprangko on·atna skang sonibalni result-ko bang·gija nipalatna, sonibalode first-ode baita kal·a, 29 kal·a mo, first-ode 29 kal·a, second-ode 33 kal·a mo. Anga na·simangna sonibar salode ia 33 kal·gipao house-ko 3-ko on·a, 1-ko on·a mo. Ending-ode 4-ko on·a, 5-ko on·a. Jemangan na·simang 3 house ra·a uamangde second-o namen success ong·a. First-ode na·simangna house ending-oniko tarie kal·gipanade namen house-ba success ong·a aro ending-ba success ong·a mo. De gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atna, da·alni house de da·alni house-ode baitako man·ana. 0-ko man·a, 5-ko man·a mo. Ending-ode baitako man·ana. 8-ko man·a, 7-ko man·a. Jemangan da·alni bako house ra·na sika na·simang 0-ming 5-ko ra·bo, ending-ni na·simangna 8-ming 7 mo. Da·ode ia house ending-oniko tarie kal·ode na·simangna guti mingchigni ong·katgen. Skangba na·simang ioniko 05 50, 87 78, 85 58, 07 70, 08 80, 57 75 dake kal·na gita man·gen mo. Jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. Jemangan isapko ra·na sika, na·simang isapko ra·na gita man·gen mo. De da·alni pial number-ko anga na·simangna ra·baenga, jemangan pial number-ko kal·na sikachim kal·na gita man·aigen mo. Da·alni pial number-ode, jemangan pial number kal·na sika, na·simang pial number kal·na gita man·gen. Anga na·simangna pial number-ko mingbonga select ka·e ra·baa mo second-na. Ian sonibar salode pial number kal·an, deba na·simangna haida basakobade salgniba kal·aia, joljol kal·na gita man·aigen mo. Da·alni pial number de 99, 88, 77, 55, 44. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang, unikode na·simangna pial number-onikode pangna nanga, na·simangna pial number-onikoba mingbonga select ka·e on·aniko minggni on·ata, ia 88-ko ra·e nibo, ia 77-ko ra·e nibo ne. Ia minggniko na·simangna angni formula-ni gita on·atenga mo, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simangna da·alni isapoba direct number-ko ra·baenga. Da·alni direct number de 7 house-oniko select ka·e ra·baenga. 74, 73, 71, 79, 70, 79. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simangna ia 73-ko on·atenga, ia 71-ko on·atenga. Jemangan kal·na sikachim kal·aibojok. De, apsan dake anga na·simangna bon·kame hit number-koba ra·baenga. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number kal·na sikachim, kal·na gita man·gen mo. Da·alni hit number-ode 4 house-oniko select ka·benga. 42, 47, 47 ong·ja, 46 ane. 46, 48, 40, 41. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang, unikode ia 46-ko on·atenga, ia 48-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen mo. De, da·alni video de rangsan nisuba sakantikon mitela.